Saya ni ma o, sughi mi o ba ra gba do boyo o. Wa ma ni, saga ye ni ne o, wa ma ni ge gi te bi te no. Iwe mi no sa yi ne o. Ena mi do gbo iko. E o, no sa wa gha fe o. Iwe gha se, ọ gha gele fe o. Ah, ma ya e. Wẹ vbene ọ ma ya ẹghẹn ako. Wẹ ne iran siẹn ọmwa ghi eke, ne iran siẹn ọmwa ghi eke, iran ghi mu roro vbe ẹdẹ gha mu vbe ẹdẹ gha gbe. Ewu, wa ma miẹn o, ẹkẹghiẹn su ebiebi. Wa ghi vbe yere, wa yere, wa yere, wa yere. Wa vbe khian gha kpokpo, ọmọ ne Osa gie agbọn. Wa ma miẹn o, wẹ gbe ọkpokpo. Rhunmwuda, awa ne ọ khueni yo kelekọ, iwe gbe ọpolo. Ugha ba gha sin ogelekọ, iwe gbe ne ọ mu wo. Ẹte sakpala kpe ẹmwata nọ, ẹmie emwi ne ọ sa mwẹ i sẹtin ru, kemwi kemwi ya gualọ tulẹ mu gbo sare, ọ ka wẹ de yo, ọ gha ye sẹtin. Lare, lare, lare. Ẹrẹ ke gbọmọ ju ahọ ra fun. Wa gualọ wa na. Gọlọdia ne okhuo. Gọlọdia ne okhuo. Gọlọdia ne okhuo. Vbe ọ wa tie ẹre, vbe ọ wa ya tie ẹre, ẹwaẹn ghe owẹ, ọ wa ti gbe ovbi mwẹ, ọ na wa gua ọmọ iran. Ne uwẹ na wọ ya. Uwẹ ne uwẹ na wẹ mu ẹwaẹn, ẹwaẹn ne u biẹ, gọlọdia nọ. Uwẹ ne gbe, ne u huan, ne u khọ. Ọ wẹ ẹwaẹn. Ne uwẹ, ne uwẹ yẹ rẹ vbe akpọ. Eyi, ọ wọ hẹ. Ẹwaẹn, ọ wọ nana. U miẹn ọrria nọ ne ẹwaẹn ru. Ẹwaẹn. Ọkpa nọ eva nọ ni talẹ mwẹ ghẹ bun gbe. A, ọ gha mwẹ wẹ ne I rhie gu. A, ọ gha. Ọ wẹ I rhie gu wa vbe owu ẹ. Ọ gha, ọ na wẹ ne uwa wẹ vbene ọ na yi. Vbene uwa ma dọlọ ne ọ na yi ne ọ ye emwi iran na, ọmọ na wu rhie rhunmwuda te okhuo khẹ ẹwaẹn. Okhuo khẹ. Ugbegbuya. Ọ na gbe ya, wẹ ọ gha gbe ya wa vbe a wa Atisẹ. Atisẹ ẹ wẹ, yẹ sẹtin koko ọmọ na. Ọ he uwa ẹmwẹ mẹ a re vbe owa ne uwa re, te ọ ya koko ọmọ na, ọ na wo rhie gu mwẹ. Atisẹ ọghe uwẹ do aro miẹn gu uwa. Uwẹ vbe mwẹ nene evba egbe a? Ivẹ. Ma vbe ghe ẹwe ne ọ kpoto ọra. Wa gbe. Ọ, uwẹ na nian, ẹwe ne ọ kpoto ọra fun. U yẹn fi egbe uwẹ na, te uwẹ ma sẹ ọdafẹn mwẹ gbe a. Wẹ ma vbe rhie mẹ. Iran ye. Wẹ ma vbe rhie mẹ. Wẹ, iwe ne uwa rhie, ne u rhie ọnrẹn. Ẹwe ne u biẹ ne uwẹ ẹwaẹn. Ọ wa wo ze na, ọ wọ na ọ rhie na. Ẹbo ya wẹ rhie tie ni mẹ. Ọ gha Atisẹ nọ. Atisẹ ọghe Amanya ime ya. Ajo wa do ajo do ajo ya na. Atisẹ ọghe ne wa ru a wa. Ẹwẹ. Ẹwẹ, u tie ẹwẹ ọkhuẹn ni. Ẹ ka be ọdọ ọdun sare kan, ẹ ti wa bẹrẹ ọrọ pa. Wẹna ọrọ, wa a ti ọ ni sẹ. Ẹwẹ rẹ wa. Ọdun mẹgbọn rẹ kẹnu wa sẹ. Ẹwẹ lare. Wọn kpade na, o laja. Wọn ko ni ana. Ẹwẹ. Da, mọ da, wọrianu. Ẹwẹ. Wọrianu u rhie. Wẹ lo se na nẹ. Ọ wẹ na rhie a tie owa, na do lẹ e. Wẹ na do lẹ e, wẹ, wa na, wẹ, vbene uwa vbe obọ tun, vbene uwa ọnrẹn uwa ya ye khuemu ne uwa, oya ne uwa ọnrẹn uwa ja ni bẹghe ẹvbo na, uwa wa ya muẹn. Uwa, ẹ wa ya muẹn. Ghe okhuo ne u rhie o, ẹwe ghe okhuo ne u rhie. A, uwu gbe hẹn, uwa ẹmwẹ vbe uwa ya koko, uwa ya koko mọ. Ọ na gọlọ ọmwa ne ọ yọ ọmọ guọ sẹ evba na. Guọ ne ọ mwẹ ẹghọ. Kiri ọmọ wa. Ẹ ya wẹ ẹghọ dẹ. Ye kiri ọmọ. Usẹ sima. Isara wa ye. Wẹ ye wẹ wẹ nọ kpoto. Wẹ ye. Isara wa ye biẹ. Mẹ mẹ Isara wa ye biẹ. Ye ne gbogbo na egbe ne o ya. Wẹ a do ebe ma gbogbo a ya ka. Wa kwẹ ni. Wẹ mi a. Wa ruẹ nọkpa. Elele jẹ. Lo fẹ fa ku ẹ. O wa gbọ mi rẹ bi ara. O wa gbọ mi ara. Emi yẹrẹ, emi yẹrẹ, ẹ wa fi ẹ, o yẹn na mu ka saya wa o. Emi yẹrẹ o fi ẹ, gbẹdada wa. O yọ foonu ẹ. Wa wẹ kpe yo bọ ka ọkan na. Abi aja wẹ ya. Gbẹdada wa wẹ wẹ. Inu ifẹ ẹ nana mu ka saya wa. Gbẹda, ẹ mọ ẹ wa. O ti mọ ki n ka bi ẹ. Lele ẹ wẹ wulọ kpa. Eku emu ẹ. Ewa yi akpẹkpẹ fẹrẹ ro na. Eya mu gbe ka isẹn. Ne ọ ma ti emu isẹn me ha. Ẹtin ne ọ wa gu wẹ na wa na, na ya gbe okhuo. Ẹ ọ gu ẹre gun yẹ vbe lẹ ma gun gun gba ban ni rẹ. Gbẹ o. Mo tẹ ọrọ mama. Mẹ tẹ gun yẹ vbe ma wa mẹ u lẹ ria. Wẹ ne mẹ rẹn ne ọmwa wa, ọ ma wa gbe vbene ọ fi emwi ya. Owa. Ẹ, Isọkẹn. Ai, mama sẹ ni hin. Ọ ma dẹ ye vbe igbọ dẹn lele uwa, uwẹ wa vbe ja di. Wa ma gbọn ni hin. Ai, wa lele ẹko ẹkan. Ghẹ ru, ghẹ ru, ghẹ ru. Ubi na te fi yọ kẹkẹ te ba lọ. I ma ghẹ, ghi ẹmwẹ khian rhie obọ ye nọ fẹnkẹ. Wẹ kan na na wẹ gbẹso emwi, emwi a wa yi mistake wẹ emwi. Ẹ ba nọ, ẹ i wọ na, ẹ i wọ na, ẹ i wa wọ na. Ubi ẹ kan wa, ubi ẹ wọ ma, ubi ẹ kan wa wọ ye wọ. Ubi gbọ ma wa. Dẹ yọ ni si ọghan fi. Dẹ yọ ni si ọghan fi. Wigwe zobalọ, zobalọ vbe ẹghẹ. Kọ kẹkan ma ti tuọ, vbe tuọ ni alamogun ma ti khun ni. Mẹ mẹ dọ mwa rre evba ni, ma wẹ na ni na khuẹn ni, ọvbokhan mwẹ na khuẹn ni. Ọ wẹ iran ma miẹn, ma ti rhie. Ne ọ ya ha wẹ, wẹ te iran yo na sẹ iran je quarter, iran ma na miẹn wẹ. Ẹmwẹ ni, ọ wẹ iran vbe tutu wan vbe nene, de a wo ya mu evba mwẹ ni. Mẹ mẹ ghi gha ru evba na, ya, a i sa vbe evba mwẹ ni kuẹn zẹ nẹ, ma ya rre evba ni. Ma ghi la, la. Mẹ, Ẹwẹn, okiekie emwi ne ọ ya kọn. Ọkhan, ẹko ẹghe ruẹ, ma ghẹ wẹ wẹ. Ẹwẹn. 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 Isọkẹn ye vbe owa wẹ. Isọkẹn ye vbe owa wẹ. Ẹ, a vbe rhan mwẹ nọ. A vbe rhan mwẹ nọ. Orhiọn mwẹ i sẹ otọ ba mwẹ Isọkẹn. I vbe rẹn sẹ wẹ, u gha wẹ ọ vbiẹ. U gha wẹ Isọkẹn vbiẹ. A mudia, eni wẹ na ikpia gbe nẹ, ovbi ẹre wẹ, wẹ i khian emwa kpọ wẹ rẹ. Ma bẹ osọn gie. A? Isọkẹn ye vbe owa wẹ. Ẹpa gbe. Ọmwa ka mwẹ ka Isọkẹn. Unu na ghẹ otọ vbiẹ rriọ. Ẹ, otọ le mẹ vbiẹ bẹdi. Ọ mwẹ mwẹ. Otọ nọ vbe vbiẹ rre, manage vbe nọ. Ọ vba lo ye evba ni, ọ gbe iwẹn gu erriọ, ọ nene uwa sẹ. Ikpe mu imẹ sẹ. Ọ ma gu wẹ ku. Ọ ma gu wẹ ku. Ọ ye rre owa, iran ya gie mwẹ khian, boyfriend mẹ. Isọkẹn a ro, ku wẹ lo vbiẹ vbe ugho ọkpa. Wẹ i si eni rre, wẹ i si rubbish ni rre. Hẹn. Wẹ i vbe ru na, deghẹ ọ nọ, wẹ i vbe gualọ dọkpa vbe do ya gbe two months vbe owa mwẹ. So that n wẹ via uda, na vbe na khian ku ẹ. Owa ni gu mwẹ vbe Isọkẹn, ọkpa na. Ọni wẹ vbe mu ye. Ọkpa, ẹgua, ẹgua ikpe ẹre bu ọkua ẹre. Ye de lu na do a de ne. Last me, eh? Ẹ bọ kan mi. Ọni sẹ. Gọ ila ogo, iwe ni wa hama o. Wa wẹ gbe agua le kilo ni gbe. Wa ye owa. Iya de Isọkẹn owa ni. Uda owa ni gu Isọkẹn. Wẹ na ọni ma vbe uwẹ ya ku vbe ẹvbo na. Zẹvbe igba khian, wa lu owa. Isọkẹn ya ku owa ni rre. De vbe rriọ, uwẹ kpe miẹn mwẹ. Wẹ vbe ni ta na. Ja mẹ sẹ vbe rriọ ni rran. Itọ wo mwẹ ni, wa mu egbe tie mwẹ. Isọkẹn mu. Isọkẹn mu. Kọ wa ni wẹ na. Ugbẹ o. Wa la wa na yọ kẹ ya wẹ. Wa ni wẹ ya o, mo tẹ ra mẹ. Wa ni wẹ. Okay, wẹ gure wa. Ọkan wẹ. O, bia. O. Wẹ ya ni ọwọ. Ma sọ, ẹ mi ẹ baba na. Ọ sọ mi ni ma, oju ma ya baba na. Ọ sọ mi ni ma baba na. Ẹ le fọ kawe ọhan. Ẹ yọ bẹ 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 na to mu kọmọ na ya ri wẹ. Tọ wọn le mọ tọ nọ nọ to ku kẹmẹ o ko mọ ya ya. Awọn to ku kẹmẹ kọ wọn ya. Ọ wọ si mọ ya. Ọhan na yẹn bẹ na lo wa. Ọ wọ tẹ. Ẹ mọ tẹ o. Ẹ mọ tẹ. Wẹ ẹ dun se wọn. Brother, wa bẹ gidi le bọ na mọ ya kpọlọ. Rudi lo ba bẹ yẹ bẹ. Wọn ru wa wiwi ya wi yẹ bẹ yiyẹ. Wọn rẹ. Ẹ le mẹ wurẹ. Ya gbe palọ ọgbun. Gbe gbe gbe. Wa do mu mi na, unu mu mi. Ẹ wọn kẹ ba ọrọ kuro bi si yọ, o de ba owo na. Hey! Ẹ gbọkọ na dọ ọsan, ki a wọn wa. Ẹ gbọdọ tawọn ọrẹ iwe gbọdọ gbe kẹ, understand? We are bọ mẹwu ẹgbin na, ẹ ba mẹwu ẹgbin, a fi pa ẹ gbọkọ. Ọna mọ, ẹ gbe wa ko ere dẹ. Ẹ gbọkọ na mọ le, o gbọkọ ọrọ wa o. Gbe wa ko ere na to yẹ ki a bu ẹsẹ bayi wa na. Wa ba ya wọ bọ. This way, like, again, u ta? Understand? Ẹhẹn, no, like, u ta na? Because ebe wẹ, de a mu wọ ofiẹfi, u ghi ghi ẹre gẹrẹ wa ru, ye wo tẹn. Ofiẹfi, ofiẹfi, ro fẹ lẹ mẹ. Eh? You were like, you like, Asian, wẹ, ọmọ wọ, umu. Gẹ, ẹ ya mu ẹko nẹ, no go fu mọ mu nẹ. See am, me, no problem, no problem. Ẹ gha wẹ Ẹwaẹn, ọ i kpa ma do girlfriend wẹ aro. Eh? Ba ẹmwẹ okhuo vbe, ba ẹmwẹ, ami mi, tuan ne ọ ma vbe sọkpa se evba. Ọni ma vbe ọ wẹ kẹ. Eh, Ẹwaẹn ye kpa. Wẹ girlfriend ni ma o. Ẹhẹn, na wẹ. Wẹ wa sẹ Ẹwaẹn ni mẹ. Sẹ Ẹwaẹn mẹ. Sẹ Ẹwaẹn si mẹ, ẹ si mẹ o. Sẹ Ẹwaẹn mẹ, wẹ wa sẹ Ẹwaẹn mẹ. Ẹ tuta sẹ vberriọ wẹ wẹ te vbe a gu ituan. I gha gu ẹguan, ma vbe ku, a miẹn ẹbọ ne ọ ma tie mẹ vbe dẹ. Ituan na do vbe uwẹ. Nene ituan, ẹ ya obọ ẹghe mwẹ. Eke ne rhirhi a la, ọ lele mwẹ la. Ituan, ọ sẹ emwi na ye kpa. Wẹ ọvbokhan ituan, kẹkẹ wẹn o, ifun kpa ya yẹn ba wa. A vbe imian nẹ sẹ. Emwi mẹ gha sọn nẹ vbe ẹvbo na. Erriọ ye na miẹn wẹ ẹghẹ nẹ, oshọmila na vọ ghe rhie road vbe ẹghẹ ni. Vbe ẹmwẹ mẹ a gha sunu. A mudia, mudia. Ẹwaẹn. Ẹwaẹn, ladian. Ladian. Ẹwaẹn. Ẹwaẹn. Ẹwaẹn, ladian. Iku wẹ guan. Dọdẹ nẹ tota yi. Ẹn? Ni game Ẹwaẹn uwẹ, u na wa rua. Hey, this is when me, because I don't want you to do to me. Wẹ wa na hin na. Etọ biẹ, wa wọwọ yọ. Ẹwaẹn, vbe ovbi ọhan na mu obọ wa owẹ vberriọ, ne ọ wa ye ikpa wa rhia wa vberriọ. Ọ na dobọ owẹ ni ti, wẹ mẹ titi mẹ ugun mwẹ guan. Ẹ, ikpa, ọ te mu office ese, imẹ, imọ ya zọ ẹvbo na. Ọ te mu office ese. Hey! Ẹwaẹn! Iye mwẹ! Ẹwaẹn! Emwi ne u ta vbe ẹghẹ ne u gele mu ẹsẹ. Ẹn? U gele mu ẹsẹ Ẹwaẹn? Oi, vbọ sunu? Isọkẹn okhuo nọ sha. Uyi ọhan ni mu oyin mwẹ gbe. Imẹ ne kevbe khian vbe ẹvbo ne mẹ vbe miẹn ọmọ vberriọ, ọmọ oyin mwẹ vberriọ. Ọ ghi rhie wa lo ye to wan. Mẹ i gba lo to ẹse, mẹ te aro mi Yoruba nọ. Ẹ, ọmọ nọ do ta nọ. Ẹ o, yẹ, Isọkẹn ọmọ na si ae. Mẹ ma ka khama ya. Vbene uwẹ wa wẹ mu na, vbene ọ wa vbe wẹ mu wẹ na. Ẹ i re mẹ wẹ ku. Ẹdẹ ọkpa ne te wa fi ẹ, ne a wa ye ne ọ rhovbiẹ wẹ, ọ ghi san mu mwẹ. Vbene ọ wa wẹ mwẹ wẹ na, vbene ọ wa wẹ mwẹ egbe na. Ẹ si ae, erha wa ru yanghan yanghan nian, na miẹn vbe iyẹn ọfa ne obega, vbe iyẹn oduga. Vbene ọ wa erha wa tẹn wẹ mu na nian, my brother, wa khian wa wẹ. U ma miẹn emwi ru, u wa bun wẹ, ọ ru aro, wa wa ru isọkan aro. Ẹdo ya gbẹsẹ ba rhie ye owọ wa. Uwa ẹghẹ ni, ẹghẹ nọ na wẹ iran rre vbe akhuẹ, iran rre vbe uli ẹre. Ẹdẹ gbegbe nọ, ẹdẹ gbegbe na miẹn vbe agbọn. Uwa bọ wẹ, uwa bọ wẹ, uke bọ wẹ si gba ha gba nẹ, I trust wẹ, ẹ ko na. Ee, ọni wa gbe mwẹ ba na. Ẹdẹ ọni. Wẹ gha ọni wẹ wa ire ori ọn. Hey! Wa yọ ni abu wọ de sẹ vbọ sẹ. Eri mẹ wa ta wẹ ru de ni no zunu ni wẹ ru ma oba. Hey! Ẹ wọ ya mu office, ẹ wọ, ọmọ lele wẹ ku ya mu ọfiọ, u bebe ni. Etu Ewe! Gba ma o. U gele wa mu ẹsẹ. Ẹ ko lele. Nne ke na rhie. Ẹ? Ẹ ma wa wa ẹ nọ wa ma mi. Ba ko de girlfriend wẹ ye kpari a o wa. Si ko a se bi si. Imẹmẹ. Wẹ, mẹ gẹ na ye kpari a o wa. Gẹ mẹ ni o. Gẹ mẹ ni o, ọmọ na ye kpari a o wa. Ọmọ, okay, gẹ mọ ọmọ na ye kpari a o wa. Wa wa pa. Wa wa pa. Wa wa pa. Amaguan. Gini, gini hie ni bhe? Egbe ya wa. Eso ne uwa rre kpọ ghe erha mwẹ vbe erha. Kpẹn ke ha ma ro ni ba le. Ugbua ya vbe ne ti sẹ, ẹ i khẹkẹdẹ ra dee, I ma sẹ ma he vbe kpọ. Vbene ọ i ye na, mẹ zẹ ne I rhie ọghe. Ọ wa vbe sẹ. Rhunmwuda egbe ne iran na mu na, egbe ne ọ ma fẹ. Evba sẹ evba, erha ne I ya ye otẹn mwẹ vbe ọzẹ ba ye vbe uwa, wẹ ne ọ tuẹn rhie ẹre, ọnii nọ wẹẹ, wẹ ghi ye ẹtin rhie mẹ zẹ evba nọ. Ebi uwa. Ọ vbene uwẹ tama wẹ ma vbe sẹ ẹghẹ na, ma kue yọ ni, ẹghẹ na. Wẹ kue mwẹ ne uwẹ tama ma vbe sẹ ẹghẹ ne egbe, wẹ ghi khama, a vbe wẹ, a ma rẹn ẹghẹ na. Emwi ọkpa ni miẹn wẹ, ẹ ma sẹtin si wẹ. Emwa wo mẹ na, emwa. Uwẹ I ma sẹ. Emwa. Ẹ o, ne iran wa. Ugie ya ro wẹẹ I gha mwa nuẹn, emwi hia ne ọ sunu, ne a wa la ẹe. I gha mwa nuẹn, de emwi ne a hia koko ẹe, de. Ebi uwa. Ki obọ ya nọ. Ọ keghi sẹ vbe ẹre, ekhọe na ma ya. Ni ya ki na. Ako yi ta ya ya. Ni mi. Sẹ. Ugbẹn wẹ ne imẹ ya rẹn baba. Ah? Ma vbe ugbẹn hẹn wẹ ma vbe baba ẹe. Ah? I baba kpakan rẹ obọ ọkpa, baba ma guan. Ọ wẹ vbe do sunu. Ọ wẹ ne I ya khama ẹe. Ah? Mẹ ma nu hiẹn khama baba wẹ ne ọ la wu wẹ ne ọ gu ya dee. Ẹ tu ma ẹmwẹ ne I winna ẹn die. Ẹmwẹ gha rre nẹ, dẹdẹmwẹdẹ nọ. Wa zẹn egbe, wa zẹn egbe, kẹghẹkẹghẹ ne ọ rhie ya fẹ ẹghẹ rre wẹ ne uwa die owa, ọ gie mwẹ ne I vbe rhie wẹ. Egbe ra wo mwẹ ni, egbe ra wo mwẹ ni. Na wo gbalọ mwẹ, a te na ma mwẹ egbe ya khian mwẹ. Ẹmwẹ wẹ na, mẹ i re te tota ye evba ni, mẹ i re te ye odọ. Ẹ i re vbene I te biẹ na, ẹ te danmwẹ. Danmwẹ vberriọ. Sokpan ọkpa nọ, I rẹn emwi ne iran miẹn ẹtin. Emwi rrọọ. Ne evba sẹ evba, ma vbe baba, ma vbe iye gba rẹn emwi. Usẹ, ọ ma kue. Uwu isẹkun iran wa ru ẹre vbe nọ ye. Egbe mwẹ ru na. Ha? Ọ gbe mwẹ ru. Mẹ a gu baba guan nọ rhia. Erriẹ. Jẹ lahọ. Ma do akhian nẹ do vba wẹ ma. Ọ rre do vba wẹ ma, egbe mwẹ guẹ. Egbe mwẹ guẹ sọkẹn. Igbo gha vbe a rrie odọ ne emọ, ọ wu ẹre odọ ne a lele ku ma kpa ya rre evba ne egbe do wu ọre ne mẹ i sẹtin ye odọ mẹ ghi do. Ọni sẹ eso, eso. Derriọ ne ọ ya gha dodo amẹ o. Ya gha dodo amẹ o. Amaguan ọ ru ẹse nẹ. Ọ dẹlẹ emwi nuẹn. Ọkpẹn ni tota ye odọ ne iran, iran lele mwẹ ku, ọwọ vbe ne mọ ẹre kpa. Irẹn, emwi baba nọ, emwi mẹ, ọ rre do ye o. Wọn viẹ rẹ ne khian kpẹ. Wọn zigbe ẹre, a rre nẹ. Wọn, ne imi ọwẹ ne ọ viẹ. Kọ. I'm with the boy. Ẹi sẹ ke nọ tututu ghẹ ye, ẹyẹn miẹn ọmwa gugu ayọn kpiyọn kpa wa rre evba. Ẹ na wẹ ne I vbe sẹ evba vbe ya, I da tuẹ. Ọma, vbe tuẹ mẹ o. Gọe, wa hua wẹ emwi sẹ vbe ẹbo. U la ughe, ọ ya rhie isọkẹn ladian. Rhunmwuda wẹ na ta na, emwa na gu isọkẹn, ẹ gu ikpe, ẹ gu ọkhuẹ, ọ wẹ boyfriend vbe na khin. Ẹ gu isọkẹn. Ọmọ na rhie ladian. Uwẹ future husband, okay, uwẹ fiancé mẹ, future husband vbe iye na. Wẹ ya rhie isọkẹn, wẹ rhie ladian. Rhunmwuda ọmọ na rhie ladian, a wẹ nọ ke ya ruẹ. Ẹi yan suẹn gha rua o, ya ruẹ. Erriọ mwẹ o, erriọ mwẹ, iran vbe ra mẹ. Imẹ ni iran gualọ vbe egbe. Eh? Imẹ ni iran gualọ, iran rhie ye owa vba ni. Eh? Erriọ I vbe wẹ, I vbe họn wẹ isọkẹn mu ẹko. A mu ẹko ne iran wẹ baby họn mu ẹko. Ne uwẹ ta here na, iran te rhie egg mẹ. Ikpọlọ wa. Iran te rhie egg. Ikpọlọ, isun wọn ma vbe kẹn. A, oni ya wa, isun ẹ. Wẹ pan mi vbe dẹrriọ, ẹgẹ mẹ te gbe mu gagaga, iran wa rhie ẹbu vbe. Iku ẹ kua, okay. Ya ma yan, okay, I ma de ghe, gha ghe da. Ẹru ewu ma mẹ, ẹru ewu, ọkpọn wẹ ro vbiẹ mẹ. Ito mẹ nẹ. Imẹ ni a ta mu wa, nọ ghi ghi mu pa ghe rhie sa. Eh? Nọ ghi rhie sa. Otalọgbe, ah, you no know the story. Uwẹ mẹ nọ ta. Baby, wa. Ọni sẹ mẹ. Baby, wa. If I want to, I'll be, I'll drop, but you don't know the story. You know better. Oh, wow. Don't do, I respect you. No, sir, no, mister, no, my. Hey. Osa wẹ se ure o. Ure la okhuo, yo sa gba olokun imi awọ. Ya yo tun. Yo tun mu dia yo gba la okhuo, ma na ikue. Ẹyin ọsa de gha rua odẹ la okhuo. Ye kpa. Mẹmẹ. Mẹmẹ. Uwẹ na te sẹ shaga. Uwẹ a sẹ shaga vbe wa bọ. Lani hama. U gu a gu fẹ digu ẹgbọn. Uwẹ wa khile ne ọ ya ri. Okay, kẹfẹ lọ. Wọn na to sami ẹwọn yo wa o. Erriọ na. Ah, baby hamẹ. Ẹwọn kita. Baby hamẹ. Ẹwọn kita. Kumi ẹmi mi rọ pa. Mẹ dẹrẹ ẹni wo igbagbọn ma huwa ẹfa. Ẹ o lare. Ah, bo sẹ ni wọn hamẹ, ẹ boyfriend wẹ na ọ wa lọtọ ta ma gẹ wa. Bo sẹ wọn hamẹ ẹ gbọdọ pe ta wọn tututu wọn sẹ. Ẹ girlfriend wẹ wi. Wọn na mu ọmọ yi. Wọn náà máa máa dà yìí. Wẹ ní tó ta. Ẹ boyfriend mẹ kọ. Ẹ boyfriend mẹ. Ẹ tilẹ̀ wọ́n yọ, yọ àwọ̀ sí àyè. Baby ni si. Wa yọ mọ, baby na fun lẹ wọn yọ wa o. Ọ yi wa o. Gẹ ni tama. Ọ boyfriend wẹ ni ya gbalu. Wẹ. Ya gbale ruda wẹ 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 okho se. Awọn tele uwe rẹ na jẹ. U kẹri ya adehun. Mẹ yi wa. Ọkọ fẹ tobi ọtọ ẹ gbọ. Agbẹrẹ ri ni tan. Mẹ yi wa. Awọn agbẹ mọ ni wọn de fa. Egbe agbọ ma ku wa. Mẹ a ri ẹnọ tẹrẹ pa. Nẹ egbe mi ẹ na. Ẹ ri ẹ. Lo da ẹ le oju. Ọtẹrẹ ri ya rẹ lori ya. Yẹ pa ẹ wa ti ọ la oku. Ẹ wa ti ẹ nọ ya wu la. Mẹ bẹ fẹ dọ fun ẹ. Yẹ ẹ tẹrẹ pa ni. Yẹ ẹ ri ẹ. Yẹ ẹ wa to dọ wa. Yẹ ẹ ri ẹ pa. Wa jẹ irin ajẹ yi ri o. Lọdẹ yẹn ni tayawo laye agbado. Iye ya emi ame, iye ya emi ame, ina wi u wẹ sẹmẹ. Abi o. Sẹmẹ. Sister. Igwe mi mẹ se ba, a o ga lẹkẹ. A o ga lẹkẹ, iran ku ni iran ghe. Isọkẹn, ọ ro gbe boyfriend mẹ. Ọ wu. Ọ wu. Ulu no fi ya mi e wa do. Ogheke wẹ gbe na. Wẹ te vbe mudia na, ne get out sure ghi Bizugbe nẹ na. Ah, ah, ọ ka wẹ gbe. At least, Bizugbe a rre side mẹ ne, o mẹ ti ya kue fa. My sister, that dog wan get a supply road. I win that dog mu that dog. Ọ i mọ wa mumu. U gi ọgbe wa vbe mumu wẹ. Then anything boy. Fọnẹ ya kan mẹ. Ọ ka wẹ gbe, ọ ka wẹ gbe boyfriend mẹ. Wọ wa ni. Okay, that means wọ ma trust boyfriend wẹ. Igwe ikue. Ete ni ivia ọ, iye wẹ Isọkẹn ama. A mu ẹko nẹ, e boyfriend mẹ ọ mu ẹko nẹ. Wẹ wẹ ni khian ma gbọn mẹ rẹ. Iye boyfriend wẹ ni fia nẹ. Wẹ wẹ ni khian ma gbọn mẹ. U gbe mi Isọkẹn ma gie gbe ọkọ ẹ. Ọ ro kun ya ba ni wa yu ẹre ga e. Hẹ, wẹ se o, try. Baba dọmọ. Ladian, Isoke. Egba khian ohuẹ kevbe egba khian ovbi Aghatisẹ vbe Isoke ne iran rhie kpa ye ama. Iwa agbẹ ogun yẹn da. Igba khian wa vbe igba khian. Egbe ne a ya ye ẹse. Gba ghi sọkẹn wẹ, ma miẹn okhuo. Gba khian wẹ, wẹ Isoke ne a miẹn odọ. Ọ ghi kpuma kherhe ọsọn ne ọ ma sẹ baba. Ena ya fẹ, ẹ i gha khama wẹ kẹdẹ ya do wẹ, ena na wa ke osu. Ya ko ya ine ba Aghatisẹ. Ena na ko odọ, wẹ ne ẹ ti ya ine. Ni ariwa, ibi ijọba rẹ. What is wrong? Era mo kuni bi every gba. Ọ wa wẹ ma na fo nẹ, wẹ ne ẹ rhie owa. Mẹ wẹ rhie owa na vbe rhie ẹre. Ọ na wẹ ne iran rhie ẹre. Ẹ te iran te koko gbe wa vbe ma. Ẹ te wan mẹ girlfriend, ọ te koko gbe wa. Wa rre ma, ẹ rhie owa, wẹ ma na fo nẹ. Ogun ogbu, a rre evba. Odẹ ni mẹ ta na. Ena mẹ ta, ena mẹ ta. Ghẹ, e mẹ ko tọ mẹ ghereghere ni, ẹ nọ yi ko ya mẹ tọ mwẹ, ọ da wẹ, ẹdẹ wẹ, ọghọ ma. Ẹ a ta. Ọ wa rre mẹ gbe mẹ ta, nọ ka mẹ, ẹ mẹ guan yi. Ọ gbe ukpigbe mwa, ma gbe ukpigbe mwa. E mwa ma ne uwa vbe ẹmwẹ, ọ ne uwa mwa ma na. Uwa na ba do yọ vbe okhan na ya rhie imẹ wa wẹ, etieva, a khian rhie okhuo vbe owa kpa, erha kpa vbe iyọkpa vbe iran. Erriọ vbe okhan na zẹ kpe vbe owa ba, kpe vbe owa ba, ẹwaẹn i mu ẹko nẹ, wẹ ya mu ẹmwẹ rria. Owa na gbe ima rhọkpa. Rhunmwuda wẹ mẹ ma rhie bi, kaka mẹ ma rhie bi wẹ rhie okhuo vbe ghẹ, wa wa yọ na mu ọmwẹ rẹ baba, owa na gbe ima rhọkpa. Eban ẹ wẹ guan. Eban ẹ wẹ oruẹ tẹmwẹ ne uwẹ oruẹ tama mẹ. Ẹ ọghe egbinna ni a gbinna ni, ọ wẹ uwẹ ma rhie bi uwa ghẹ mwẹ nọ, ẹ wẹ oruẹ tama mẹ. Mẹ vbe ha bi wẹ ne wẹ, ẹ owa na, rhunmwuda. Wẹ mẹ sẹtin lele uwẹ gha rrie owa Aghatisẹ, ne I ya diguẹ, a ma wẹ te a rrie okhuo. Ẹsunu. Ọ ma fian ma rrọọ. Dọmwẹ ne ọkpa ne uwẹ ne imẹ ru wẹ re, ne uwẹ lọ ne imẹ ba. Wẹ gha re ta rhunmwuda ne ovbi okhan na ke rre emwa nian. U gha kpa iran vbe ẹwaẹn vbe, mẹ ka ma nọ ọkpa. Erriọ a ghẹ dọkpa, ẹko zuo. Iyayi uwa yọ ya re nian. Owa na, I ma fian ọmwa unu nẹ, owa na, owa vbe. Wẹ a kọ wẹ. Wẹ wa kọ wẹ. Wẹ fian fian ma. Mu dara wa wẹ ma bi o ga kpa. Wẹ ghe ivie. Wa yo wa mu emẹ ria nẹ. Mẹ i fẹ i tobọ mẹ mu ya. Wẹ ya fian yin gbẹdẹ nẹ na. Emwi ne ọ vbe ru wọ biẹ ọnii, wẹ ne a vbe sẹtin mu ẹsẹ, ne ọ vbe rhie imọ nọ, ne a vbe mu ẹsẹ. Ne a vbe mu ẹsẹ, a ma guan. A ye ma nẹ, wẹ ta, a vbe gbe a gbe. Yẹ, tẹlẹ vbe rre ma sọn nia. A wọ rhia. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Mẹ ma ru, rhia e. A ma guan rhia e. Ẹ vbe wọ wẹ wa biẹ yi na. Ẹ vbe ọ biọ. Ẹtu wẹ girlfriend wẹ gẹ na nia. Ẹtu wẹ girlfriend wẹ jollificate na nia, abi? You come dey pay me when you don burst my woman eye. I no go fit rest. Emwi ne ọ wa sunu na na, wa ko rhie girlfriend wẹ rre ne I ye kpa rria ua. Ọna mina. Ukpe mina. Because na no bring a friend work pa. As in one egg go blend. Go be jojo wa igbinna. Igbinna na o sefini. Thank you, my sister.